Churulo. Asar nangli pini ladak kevang alamsi akansi than. Pini ladak kevang ke lalo je, pini indak Indian Airlines, India karcho, pini welcome program lo ya, welcome karcho program sida Duarbagori Mondol Congress party ponsi, si pini ladak, pini welcome program pen, tum dak kuan itum party karyakarta leaders Alliance data pista la long phok constituency do, LA do. Sitame an abang ke di pen Howraghat abang ke chipegret. Sitame la Howraghat abang ke chipegret la APHLC pen Congress. Friendly pu abang nai. Friendly. Ta lamu chidam nai. Friendly ta a meaning dopik. De politics along ke friendly ke jirpo mana. Asang, angkang pilang lote, puta friendly as ta jirpo lo mati. Jirpo apotsi alliance lo mati di. Lalo, khali ilitum abang langdam nangji ke lalo je screening committee do nelitum alliance atum. AICC, itum high command, lapen dak Assam angkang along ta, la Akhil Gogoi sir anetritwo pen, alangtum Raijor Dol, ladet pen itum Lurinjyoti Gogoi anetritwo pen AJP, Asom Jatiya Porishod. Lapen ason thakthak si, itum dak Ingdong district along ta, APHLC president akhai, John Ingti Kathar sir. Lalo itum pensi kadokave, ha, chingvai chingsai pensi, si alliance pen itum angbong si, ha, ning chechor pensi, sharing abang, sharing iklo. Si nang itum la list ta pheklo iklo, je screening committee pen ta kepangdak pon. Pangdak pon a list along ta, itum angbong chethak daklo. Je, Bokajan pen ke itum Congress pensi long pon iklo itum Ratan Engti sir. Lapen ason thakthak si APHLC pen sita lapen si sharing along. Diphu sitang Congress ahin pen pon iklo, bang alliance pen pon iklo. Ason West Karbi Anglong ta Augustine Enghee han sita Rongkhang pen pon iklo Congress ahin pen. Ko Amri ta Bikram Hanse pen pon iklo. Ason thakthak si neli han ta damang pon iklo. Dari screening committee pen decision pen. Lasi, hoi APHLC, korte ikji tuta hoi. Itum manghu ta thek, lasi manghu nangne, friendly pusita itum isi buja buji do nangji. Kechengsi abang mathadam nai ma itum BJP aphan pakrep nai. Laso government aphan pakrep nai. Labangsi itum mathadam nai, lasi neli. Itum Congress anchot ta kali, itum jirpo, alliance pudam rende, pini dak Howraghat along ta, alliance kali pu abang kali, jirpo pu do mati di. Laso jirpo abang sita itum parsik pame pen, matha pame pen. Koson keklem pensi itum kemeji ma. Koson keklem pensi ilitum, ha, BJP aphan parem unji ma. Labang itum kadokave matha hurna. Lasi ilitum abang confusion nangne. Apor do iklang, laso apor pen itum langchari pameka pensi, itum angbong matha pame pensi, BJP aphan parempo pusi kadokave, ha, ningthi pensi itum abang, lasi cheparai pensi itum BJP aphan parem nangpo abang. Tangte sir nangli haidetlo, nangtangte kopi angdeng lo nangli keklem cheng ke. Keklem nai pute itum kedopik la, itum angkang pithe pik non ke Howraghat constituency pute Karbi Anglong pen isi kethenei constituency lo. Aphrang pen pangbar damlo pulote penang an dak vote pattern sita dak abang ke penang an non ke almost 2 lakhs pudam. Almost 2 lakhs. Ha. Lasi ladak abang ke itum kematha nang do. Pini ilitum hoi ladak abang ke Sixth Schedule district. Sixth Schedule district lote dak pirpi abang ke lake Autonomous Council atum si akan klem ikji. Office sita nelitum han jongsi pini itum high command atum bang itum district Congress atum neliphan, ha, Dispur nangketoiji aphan si alangtum ta ning kehang pon, Dispur along sita Karbi Anglong mate Sixth Schedule itum council. Wan mala state government atum non dobom government achari atum. Penang itum aphan power abang seize lap. Hula laso aputhak abang neli halat kedak nelitum an abang ke bori pon ikji. Main abang ke labang itum abang power abang chevan longnei. Nelitum abang government vanglo pulote isi avarsai longpo. Neli sita lamjai dun longpo. Hoi neli sita chingvai dun longpo. Je nelitum council abang ke aphrang koson ma Sixth Schedule power do. Nelitum constitution pen nelitum nangkepek pon, nangkepi pon. 30 department sai kesonsi nelitum, ha, independently itum klem unji laso aputhak nelitum bai isi avarsai. Lahelo kechengsi itum klem long nang. Kalang lo. Lale klem long pute itum council abang itum puthot power abang thupo. Lapen dak keklem nang an ke neli ko-an le MLA le chekrong aret pusita keklem neli council. Lasi council aphan Lang. Dak. Chingvai damji, damsi pathek dam. Lalu. Tangte pini nangli ladak, de Duarbagori along nangli ladak kevang pen. Pini nangli chetongdun pen nangli ketheklong pen kopisi nangli Duarbagori arat aphan nangli isi abirta keme kepikangji lapuson, nangli ahin pen rat chata along piponji. Neli ketheklong ke neli chot kalilo, nangli ta theklonglo, pini ya anda koson matomon kejat ke. Ha, pini kedo kave ta ning aronglo, kedo kave ta pini penang anak chetongdunlo, pini BJP pen seta joining nangtum thekdam long iklo. Lasi pini ning aronglo, pini lason thakthak si akaprek constituency along ta neli kengkang kechejordam an seta angthek me-o. Ha, laso angthek abangke non, ha, April 9 arni klang ikpo, epen April 4 arni abangke a-result klangpo. Thekdakpo lagi tum. Labangke alliance haipo. Lake labangke tum Congress abang haipo. Pen akaprek homosti along ta longpo seta alliance atumsi haipo. Lalu ni pudami ke. Aku beli dui lang ba. Chapok. Turun.